Дорогие друзья! Мы приветствуем гостей Международного фестиваля искусств и народного творчества «Финно-угорский транзит» на Коми-Пермяцкой земле, земле Пармы. А также участников «Финно-угорского транзита»: театр коми-пермяцкой песни «Вежалун» города Кудымкара и народный удмуртский фольклорный ансамбль «Бутьмар» из города Можга Удмуртской Республики. На протяжении многих лет фестиваль служит сохранению культурного наследия финно-угорских и самодийских народов, представлению их традиций в современных творческих формах и развитию этнокультурного сотрудничества. В этом году фестиваль проходит под тематическим названием «Проекция в театр 2.0». Встречайте! Театр коми-пермяцкой песни «Вежалун». Кыдзкӧ ешті тай Успеннё одзас сюсӧ вундыны. Медбӧрья кольтасӧ ӧкті да гортӧ вайи, ен угӧвӧ сувтӧта. Спасибо ыджытӧ висьтала шондіыслӧ, еныслӧ, что сюыс шогмис. Да мед мӧдік год эшӧ буржык шогмис. Да овны пондім буржыка. Ну, Яшка, чуешь, там вышел? Ой, мужики, слушай. Миян кыдз участниккес «Вежалуніс», миян кыдз настоящӧй артисттэс. Талун сідз колана неделя ни переживайтӧны, мися, и ми переживайтам. Ми эд номерресӧ мыччалім. Но миян виль номер талун вӧлі, это вот «Сю вартаныс». Сія миян виль, кыввесӧ ме гижи, Евгений Иванович керис музыкасӧ, и вот «Сю вартаныс» виль, вильӧ пыртім эта программаӧ. Миян эшӧ сэтшӧм овлӧ концерт одзын. Вот эта неделясӧ кӧр мийӧ репетируйтам, каждӧй лун репетируйтам, миян умӧльжыка, умӧльжыка шогмӧ. Вот сідз. А талун сьылім, немымда эг сорасьӧ. Тані вот Коми-Перым кытшын таво мӧдысь миян, да, фестивальыс. И миянлы зэв долыд, мый татчӧ локтісны удмуртъяс, сы вӧсна мый коми-пермякъяс да удмуртъяс зэв матыссаӧсь кыв вылын, да. И ме думайта, мый видзӧдысьяс унатор гӧгӧрвоисны, кор удмуртъяс и сьылісны, и сёрнитісны. А удмурт коллектив, кодъяс татчӧ локтісны, найӧ зэв бура сёрнитісны, ёртасисны Коми-Перым кытшса коллективъяскӧд. И тайӧ проектыс, татшӧм формата фестивальнӧй проектыс зэв колана не сӧмын коді видзӧдӧ, а кодъяс участвуйтӧны. Сы вӧсна мый зэв коланатор, кор локтӧны татчӧ мукӧд регионысь, да, коллективъяс, найӧ ӧтлаын ӧти сцена вылын петкӧдчӧны. Зэв ӧд окота видзӧдлыны, коді кыдзи йӧктӧ, коді кыдзи сьылӧ, коді кыдзи сёрнитӧ. И тайӧ зэв ыджыд пай, сы вӧсна мый асьныс коллективъясыс век шуӧны, мый миянлы зэв окота кытчӧкӧ ветлыны, зэв окота ёртасьны, корны ас дорӧ. Вот тайӧ медся важнӧй торйыс. Коллектив в театрализованной форме представит программу «Ӟечбуресь», что в переводе с удмуртского означает «Здравствуйте», а посвящена она будет проводам в армию. Встречайте, народный удмуртский ансамбль «Бутьмар». У нас коллектив, 25 человек в коллективе, самому маленькому 5 лет, а самому старшему 72 года. Вот такой разновозрастный коллектив у нас. И тут, значит, мы заметили, в последнее время очень интересуется молодежь фольклором. Вот, и приходят они, мы им даем мастер-классы, мы им даем темы, помогаем в исследовательской деятельности. Очень здорово. Я думаю, обязательно надо такие фестивали, встречи организовывать. И все чаще, каждый год, чтобы они состоялись. Потому что тут, значит, происходит взаимообмен, общение, взаимообмен творческим опытом, своими творческими выступлениями. И главное, вот это, именно суть, вот эта фольклорная суть, надо показывать. Обряд проводов в армию, рекрут гур по-удмуртски. Значит, мы поставили этот обряд на основе фольклорного материала, который мы собрали в Можгинском районе, в деревне Лудзи-Шудзи. И вот этот напев, рекрутский напев, именно оттуда, с уст бабушек. Мужчина, который уходит, новобранец, уходит в армию, он забивал на матицу ленты атласные. И об этом в обрядовой песне поется, чтобы он вернулся. Молоток он кидает за плечо. Если рукоятка молотка показывает к дверям, значит, он вернется живой, здоровый. Ӟеч луэ, гурт калыке, вордӥськем юртэ, ӟеч возьмалэ, ӟеч луэ. Мы рады поблагодарить всех организаторов, участников и гостей фестиваля и сказать вам: Аттьӧ! Тау! Спасибо! Сегодня написана еще одна яркая, неповторимая страница в истории Международного фестиваля искусств и народного творчества «Финно-угорский транзит». Всего вам доброго! И до новых фестивальных встреч на земле Пармы!